Бисмилла, алхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Иншалла, ишбархӀи нушачу хӀулул шейхра вакӀибил гӀяхӀладли Хасавзевси АшгӀарила мадрасази. Барира гьанна, иншалла, жамигӀят шука заправкара нушара датирхьехӀера. Шейхис МухӀяммад СалихӀ аль-Гъурси бикӀар, сягӀят дунъяличи хулата гӀялимцад цалис хӀисабирули сай. ХӀябцӀадика детахъти ки жуздарца гьанна дахъили. ГӀямру дикиби сай, 53-ибил дусайс асубра, примерно. Нушала гӀяхӀти мутагӀялимти леб ца бихӀи чебучӀули, кӀел дархьа леб нушала, ца Губданикан, ца Шамшализака. Иншалла рахӀман, Аллагь багьандан хӀечу зиярат бирехӀе, къаршидиркехӀе, кихӀе, файда сайсехӀе, иншалла рахӀман, нушала жамигӀятис кабахеслан, ребята. Даттихе, иншалла. Таргъи Байрам Али. Окей, гевирсни. ГӀябсажиловша, НурмяхӀяммадловша, Шамилов Мацака, вообще сама жамагӀят. Аккарана пикри укукайри. Ну, иша чела мижитлам сатя цетен кулано. Савари азбикки, ну, шо хатта. Да, масат, часа калаган, прямо обязанность, водили вообще. Олтар шега таргъи бер. Се дуртири, жумазу? Се дуртири? Шамсала жамагӀят. Вара къандурун шадуди. Тем, что он закончил старую программу, по которой учились раньше алимы. Это программа, которая отличается от той программы, которая сейчас в наших университетах современных принято проходить. Он учился по старой программе, когда ученики учили все те книги, которые нужно было читать في علوم الآلة. Как у вас дела? Когда человек читал все те книги для полного освоения арабского языка, для того, чтобы можно... Эти и многие другие книги написал шейх, и он является известным среди учёных, мусульманских учёных и среди ахль-ильма человеком. Иншаллах, мы послушаем его и постараемся получить максимальную пользу для себя. ثلاثة: أسلوب الحقيقة، أسلوب المجاز، وأسلوب الكناية. أسلوب الحقيقة، وأسلوب المجاز، وأسلوب الكناية. والقرآن العظيم وكذلك السنة النبوية قد وردتا بهذه الأساليب الثلاثة. قد وردتا بهذه الأساليب الثلاثة التي هي أساليب اللغة العربية. ولو كان القرآن ورد بلغة أخرى لكان ورد أيضا بهذه الأساليب الثلاثة. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Сен айтор? Сен айтор? АлхӀямдулиллагь. Сен мутагӀялим? Сен лебушан? Саби? Болбу? Сам. Вах. Сенет мажлис? АлхӀямдулиллагь, ихтидара манпагӀят журал мажлис улебга. Вопросун сагувел? Вопрос лебре дила, ХӀябибни хьарбаиб, ханам хьарбаэс дигули суал. Таржума суал лебре дила, хьарбаиб ХӀябибни суал. Сен неш одурсен? АлхӀямдулиллагь, жагасир вайтен. Машалла. Даража гасаранчимис. Саве жамагӀят баги букубдон тош. Лев, саве жамагӀят, алхӀямдулиллагь. Иншана мажлисун дигахъу Губдон. Сагал афта дайр, машалла. Тане начал варибин. Все бараксан. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Как ты, шеф? Блогер, да? Даргинск. Се буришен даргинском? Сена мажлис? Жагал сан, суда жагал сан, машалла, далдеки. Суал лагувел? Суал лебре. Там халле же суалте. Отдельно нужно задать. Салам алейкум. Алейкум салам. АхӀмад Камил. Сокот мажлис колика де. Иншалла. Орси чучу колнен де. Бар, бар. Цецен колде. Досу. Усваях конец. Урзмок, урзмок. Логу. Са. Ай, конец. Леврев декардеш, иншалла, аха подходла. Турция дихуй таржин. Разница. Разница бери? В пару словах. Основное различие. Основное ханки мутагӀялимте учила урвалевни левга. Сальчица дарс учне, хуласа левга. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Дошлени. Ихле дошлени, шумбалис дошлени. Мушавара ки, обуци, масала. Сахти дани, обуци, шал, хасо узе. Хасо узе, ор даш сахти не бере. Сахи. Ай, сена муджахидун. АлхӀямдулиллагь, ва тайна жигьад бирула. Хасавирс учӀукалнира гьанна бара. Сайра. УчӀукалун мер лебу? Али хасавирс кайки. Иншалла, завтра тоже нужно пойти. Савгъат гуда места савлук. Са, са. Хатайки. Хатайки баркатнами хара. ХӀялара гуро, хӀятна сени жах. ХӀела гу хӀела рацада хална. Чи се хатагар? Чи се? Баракатух, ва алейкум салам. Как вы? Как я, хорошо. Ой, дурер хавишаби. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Ва лисем сов, я лисем, я литевица. Ашти качай сов гушта. Валла, не бухатиш. Акар сай, просто хоб, хоб, что. АлхӀямдулиллагь, эрдемра. Кира шейхра. Вай сахавар децӀаси шейхзаки пайдара. Нушар чардухъуна. Нушала мутагӀялимтира кибайра, АшгӀарила мадраса бучӀути. Ца кьадар байра кадикахъира гӀяхӀтачил. Иншалла, асил пайдара нушар чардухъес ниятла букӀар. Абу дусак бехӀбихьили, бала-балайра дурабухъа абу дусакра, иншалла. Гъунзгъундухъа, цала шейхра кибайра, мударрисунра кибайра, асил пайдара. Иншалла, ца гӀяхӀти мутагӀялимтира нушала мадраса вакӀира, нушар чардухъуна. Валиллагьил хӀямд.